Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Җахнярҗин Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Ураза байрам темдглҗәх лал шаҗнд шүтдг улсиг йөрәв. Эн байр итклин чидл, оюни шинрлт темдглҗ, цевр чик ухан-санана тускар дәкәд нег тодлх арһ өгч, күн болһна буйнч седкл, негдлт болн өөрхн бәәх улст дөң болх седкл медүлҗәнә. Эндр өдр Әрәсән олн келн улс олн зүсн әәмшгин бәәдлд тусв. Тиигәд маднд негдсн ухан болн чидл кергтә. Эн байрла танрт, тана өрк-бүлмүдт кишг, бәәхтә болн ни-негн бәәдл дурдҗанав гиҗ региона толһач темдглв. Эн төрин тускар цааранднь. Ураза байрам тогтсн авъясар лал шаҗна сүзгчин темдглдг хойр ик байр негнь болҗ, 3 өдр темдглгднә. Элстд ик эртәс авн сүзгч әмтн хамдан давдг мөргүлд орлцв. Ураза байрам — эн шаҗнд шүтдг күн болһнд өөдән чинртә шаҗна үүлдвр болҗ, буйнч керглә болн оюни седкллә залһлдата. Намаз мөргүл кехәр ирсн улсин келсәр, Ураза байрам нег-негндән дөң болҗ, килмҗ күргҗ, буйнч седкл зүүҗ, оюни болн седкл-ухана шинрлтин темдг гиҗ тоолгдна. Хальмг Таңһчд 8000 һар өлг-эдин объектмуд эврә эздүдән орн-нутгин йосар олв. Эднә туск зәңг негдсн государственн систем ЕГРН-д темдглгдв. Таңһчд өлг-эдин туст тодиг батлх ик көдлмш давулгдҗана. Цуг һазр, тосхлтс бәәрн тоод авгдх зөвтә. Эндр өдр регионд 50000 һар йосар тоод авгдад уга объектмуд бәәнә. Хальмгин Росреестрт келсәр, эврә өлг-эдин зөв харсхин төлә эркн биш эзнә туск зәңгиг ЕГРН-ла системд орулх кергтә. Эн туст кеҗәх көдлмшәр Хальмг Таңһч өмн йовхин тоод һарв. Хальмгин арһлачнрин болн бийнь үүлддг арһлачнрин төлә эн сарин эклцәс авн таал авх эрлһ орулҗ авх көдлмш эклв. Эн дөңгиг баһ болн дунд арһлачнр келн улсин төсвәр күргҗәнә. Энүнд консультац, маркетингин, инжинирингин болн нань чигн таал авх тускар келгднә. «Мини бизнес» цутхлң энүнә үннә 70 процентиг даахмн. Ямаран нег бәәх сурврмудар заагдсн телефона тойгар җиңнүлҗ эс гиҗ Элст, Лермонтовин нертә уульнц, 7 «а», арһлачнрин гер хайгар ирҗ медҗ болҗана. Элст балһснд акарицидн көдлмш давулгдҗана. Диилврин паркт Россельхоз цутхлң шалзиг уга кедг керг-үүлдвр кеҗәнә. Теңгрин бәәдл дуларсн учрар әәмшгтә хорхас һарчана. Таңһчин эмчин учрежденьсүр хорха зуусн түрүн пациентнр ирҗәнә. Кемр таниг шалз зуусн болхла, тер саамднь эмчүр одх кергтә. «Мототранспорт» хаалһин саглгч керг-үүлдврмүд хаалһин полицейскүд давулгдҗана. Таңһчд оперативн саглгч керг-үүлдврмүд бүрдәгдҗәнә. Цуг эн мотокөлг олзлҗах улс дунд хаалһд шав авдг бәәдл баһрулхин төлә кегдҗәнә. Рейдин йовудт ПДД эвдсн йовдл бүрткгднә. Инспектормуд согтуһар көлг залҗ йовх җолачнрт оньг тусхана болн күцц нас күрәд уга улс бас эднә оньгт йовна. Давсн җил мотокөлгин орлцата 29 хаалһин аюл болсмн. Энүнд хойр күн хорв, 32 күн олн зүсн шав авцхав. Эн җил болхла хойр күн шав авсн хаалһин аюл болв. «Ик көгҗм бичкн балһснд» төсв орн-нутгар давулгдҗана. Эн өдрт Хальмгт Әәдрхнә государственн консерваторин багшнр болн сурһулян чиләсн баһчуд, нарт-делкән болн цуг Әрәсән марһасин оютнрин лауреатнр бичкдүдин көгҗмин школын сурһульчнр мастер-классмуд давулв. Төсвиг Президентин грантын мөңгәр «Мост искусств» көрң давулгдҗ, баһ болн дунд балһсдын бәәрн әмтиг Әрәсән болн нарт-делкән классическ көгҗмәр соньмсулна. Әәдрхнә консерваторин багшнр хальмг көгҗмчнрин эрдм өөдән үнлв. Дәкәд болхла бәәрн искусствин школд сурһдг баһчудла таньлдв. Эндр өдр кесг Хальмгин баһчуд орн-нутгин сән гисн ик сурһулин оютнр болна гиҗ 2-гч тойгта школын директор Арслан Шавгуров темдглв. Дәкәд болхла зураһар Әәдрхнд одхмн, сурһульчнр консерваторин багшнрла таньлдхмн, иргчдән эдн учрежденин оютнр болҗ чадхмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһҗай.